यार, हाप भरी गयो कई यार? का रे भाई, कई हाप भरी गयो कई? अरे कोनी रे वो, काले पानी पड़्यो आंधे धुन। वो हांजे? हाँ, वो घर में ना पडार में ना हगरे दूर सुवा लाग्यो री मारे, तो कई ना कई देखा मिनका मिनकी बरसादी फाड़ लाग्यो री बाहर री तो। ए, पानी सुवी रियो कई? अरे घर में ना आंगणे हगरे दूर सुवी री बाहर री तो। मूं हमज्यो हाप भरी गयो देखा यार। कोनी, कोनी। पानी सुवी गयो मतलब, हैं? हाँ। तो कई यार, तू भी कई न्यू देखा, मन तो कई मतलब नहीं है। कहाँ? का कई रिंगणा? एनी मार को अतरी जमीन थार पे, वहीं मगरा आड़ी देखो तो वहीं जमीन, फेर सोरा थार, दो ही तीन ही सोरा मिस्त्री हंडा काम पे जाई रहा, उबा हन खाई रहा, ना डांडा बोकड़ा दूध, कतरी इनकम थारे? ने फेर एनी मार ऐसा टापरा में रहे, झोपड़ा में एरी मार पानी सुवेन तक रे। सिमड़ रे, सिमड़ रही है सपन थे एनी मारे तो। थाणा अतरी जमीन मार पे वेती के, तो मूं कई ती कई कर लाकतो। पानी में वाट पाड़तो तो पानी में। खाली 2 बीघा जमीन पे, खाली 2 बीघा जमीन पे हाँ, हाँ। डेढ़ मंजिल घर बांधी मेल्यो है, हाँ। हाँ, वो देखियो। हाँ, ना थार सोरा, थार सोरा फेर भी कमाऊ है। मार सोरा भी खाटला पे हेटे नी उतरे, रईस रा मूत सपा। फेर भी डेढ़ मंजिल घर बांधी मेल्यो है। थारा अतरी इनकम ना थारा अतरी जमीन वेती के हाँ। तो ताजमहल देखियो के ताजमहल? हाँ, वो ताजमहल देखियो का। हाँ, वेर ती खतरनाक बिल्डिंग बांधतो मूं। लोग विन देखवा नी आता, आपणा घर ने देखवा आता। आई हमज में? मार डोको टाटा ती अलग नी वियो, हाल तो टाटा में जुड़्या थका है। अरे हाँ, हाँ, इनके कर रहा घर रू काम चालू। अरे हाँ, हाँ, मालूम है, कई रिंगणा करो कई। फिर बोले लगा था श्यामलाल मिस्त्री ने। हाँ? फेर वो एक दीवाल न्यू खेंच देगा, एक न्यू खेंच देगा, आणी बाजू लगाड़ देगा। तो ऊपर लाकी दोगा थे पतरा। यो बंदी घर, इनके घर के कई यार? आपणे वे के, तो इंजीनियर आतो, नक्शो बणाने, इंजीनियर, आई हमज में? ना अशो बढ़िया नक्शो बणाने देतो, फिर ऊपर बिल्डिंग रू काम चालू होतो। हाँ। अरे हाँ, हाँ, आपणा विदेश ती इंजीनियर बुलायो है। हाँ, ठीक है नी, 2-3 दिन में नक्शो तैयार करने दे देगा आपणा ने भी। ए। हैं कई? तू अलग ने इंटरव्यू यार, देख लांगे वो तो घर बंदेगा। अरे ठीक है, देख लीजे। चलो, टापरो नी, घर बंदी गयो। देखा कसो इंजीनियर आयो देखा। अरे ठीक है, देख लीजे। हाँ, देख लांगे, वाह। ई भाई ने ठोकू कुणे करे कई, पूल में साइकिल भरे कई? अरे नहीं, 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 मैं इंजीनियर, इंजीनियर हूँ, आपके नक्शा लेके आया घर का। कौन इंजीनियर? अरे, वो आपके घर का नक्शा बनवाया था क्या? अभी फोन लगाया था ना आपने? हाँ, वो नक्शा लेके आया हूँ। अरे, अच्छा, अच्छा, यो कई? हाँ। और कस्तर कई? सब ठीक है, सब ठीक है। सब ठीक है? हाँ। तो क्या नक्शो? ये नक्शा ये रहा ना आपका, ये रहा नक्शा। ये देख लो, पूरी फाइल है मतलब। हाँ। पूरी फाइल में डिजाइन कर रखा है आपका नक्शा। ठीक है, ठीक है, मैं चलता हूँ। अरे पण क्या जाई रहा? घर। यो हमजाड़ी तो जाता। हमजाड़ी जाता? अरे के मतलब कि कसो कमरो क्या है, क्या बाथरूम है, क्या किचन है, यो सब। अच्छा, अच्छा, न्यू समझाना है मतलब, है ना? हाँ। तो नक्शे का डिजाइन बताना। हाँ, हाँ, वही, वही। कौन से फ्लोर पे कितने कमरे हैं? अरे यार, ये ओलोर फ्लोर मारे समझ में नी आ रहा यार। एक काम करते, मालवी समझा दो नी। अच्छा, मालवी? हाँ, मालवी। हाँ, ठीक है, मालवी हमजा रहा था। आपके टेंशन लेवा जरूरत नहीं। आपणा के हमरो कोर्स कर मेल्यो, मालवी का कोर्स कर मेल्यो आपणा 3 साल। और जो मेरे स्कूल कोनी है? हाँ, हाँ। मालवी पढ़ा नहीं। बहुत अच्छी आपणा पायलट कर लगे वहाँ। हाँ, हाँ। हाँ, समझा दूँ मालवी। समझा दो। जैसे आपणो नक्शो जो है के हाँ। रुको यार, ये साइकिल को तो, साइकिल थोड़ी ना उबी करवा दो यार। तो जैसे क्या? देखो, आपणो नक्शो स्टार्ट हो रो। हाँ। तो या बाउंड्री, अपने घर रो प्लाट है के? हाँ। प्लाट अब न्या ती एंट्री होएगा। हाँ। तो मेन गेट है मतलब घर रो। हाँ, हाँ, सही। बाउंड्री छोड़ी ना, यो मेन गेट है घर रो। हाँ। अब आनी साइड है ने? हाँ। चढ़ाव अपने ऊपर चढ़वा। हाँ, हाँ। ठीक है, सही है के? ठीक है, ठीक है, सही है। चढ़ाव है, यहाँ खाली जगह है। हाँ। और आनी वाल वणी मेली अपना एक लेटरिन। हैं? शुरू में लेटरिन? अरे, मारी बात हुणो थे। हाँ। मान लो थे कुड़ा घर जा रहा। हाँ। तो वाट में थाने लेटरिन आई गी। हाँ। है ने? हाँ। ना घर जाता जाता कई जोर ती आई गी, प्रेशर वणी गयो, नी वे ना कई प्रेशर वणी गयो। हाँ। ना कहीं पासे में लेटरिन। हाँ। तो गंज जैसे जाओ। हाँ। ना फड़ लेकन लिकड़ी जा तो घर खराब है के? हाँ, हाँ। अरे सही, तो कई सही। जाता है तो गेट खोलोगा। भट माई जाओगा। ना फड़ा लेकन कर लोगा। हाँ, सही है, सही है। सही के? जगह होने लेकी। बिल्कुल, हाँ। अब देखो, जैसे वहाँ ती माई ती गया आप? हाँ। यानी अंदर गया? हाँ। यहाँ तो लेटरिन वई गी। हाँ। यहाँ चढ़ाव वई गयो, अंदर गया। अब आनी वाल है एक हॉल यो। हाँ, यो हॉल सही साट जगह राख्यो था। सही है के? हाँ। यो हॉल तो आनी वाल का एक टीवी लागी जाएगा। हाँ, टीवी, टीवी। आनी वाल बेवार भी सोफा लागी जाएगा। हाँ, सही है। तो सोफा वोफा कंप्लीट रहेगा। ना आनी वाल आनी खुणा में, हाँ, एक लेटरिन और है। लेटरिन? लेटरिन यहाँ वणक दी थी। अरे देखो, मारी बात हुणो। हाँ। मान लो अच्छी पिक्चर आई टीवी में। हाँ, हाँ। थे बेठा थका देखी रहा। हाँ। है ने? अच्छी पिक्चर है। हाँ। तो कभी मान लो टट्टी आई गी, तो थे अगर वणी कमरा में टट्टी करवा ने जाओगा, अरे पिक्चर लिकड़ी जा के? हाँ, सही है, सही है। नी? अरे तो के आपणा ये लेटरिन बने। हाँ, यार, मतलब सही। बिल्कुल, लेटरिन करता करता तो टीवी देख लो। सही है, सही है। सही है के? बिल्कुल सही है। अब यहाँ से आगे गया आप ये? हाँ। तो दो गलियारा है। हाँ। एक कमरो आनी वाल है और एक कमरो आनी वाल। हाँ, ये ठीक। कमरा है नी? सही बनाया। हर कमरा में गोदरेज, हाँ। अलमारी, हाँ। हुवारू बेड। हाँ, हाँ। और ये सब तत्व रहेगा। हाँ। और एक एक खुणा में, हाँ, दो दो लेटरिन। दो दो लेटरिन? दो यहाँ वई तो गी। अरे यार, थे हमजी रहा कोनी बात ने, मारी बात हुणो। मान लो थे घर में हुत्ता, हाँ। है ने? धणी मनक। हाँ। ने थाने घर में ती बना ले, कदी आई गी। हाँ। तो राते लिकड़ी बाहर तो जान गई नी, हाँ, माई तो करेगा, है नी? हाँ। सही बात है। मान लो भाभी करी रहा। तो थाने गैस वैस वणी गी, समस्या चालती रहे, बुढ़ापो टाइम। गैस वैस वणी गी, ने थाने जाणू आई गयो। हाँ। तो अभी वी माई ते, तो जा नी सको। हाँ यार। लेकिन बाहर से करवा ने जाओ ना, फड़ा लेकन लिकड़ी तो। हाँ, या भी सही बात है यार। न्यू कर दो रेगा, भट खोलियो कमाड़। हाँ, हाँ। माई ते गया। सही है, सही है। फड़ा लेकन कर लाई। ले। सही है। सही है। अरे मन नॉलेज है यार। हाँ। लॉकडाउन पास कियो थको इंजीनियर, आई समझ में? मन सब नॉलेज है। लॉकडाउन परीक्षा दिया अपना इंजीनियरिंग। अच्छा। हाँ, फिर बात देखो, वही, वही जो। हाँ। अब यहाँ लिकड़िया आप, हाँ। तो आनी वाल किचन है। हाँ, किचन तो सही जगह रखी। ठीक है के? हाँ, ठीक है, ठीक है। मतलब किचन सही अण जगह है। हाँ। अब किचन रे जस्ट हामे हाँ। किचन रे हामे टीवी तो नी लगाई दी थाना? अरे यार, कई है कि लुगाई है नी, रोटा करते करते टीवी देखवा लग गई, तो फिर रोटा ही कणा कस्तर करेगा ये? अरे नी, नी, टीवी नी लगाई। हाँ, यूं। हाँ, टीवी नी लगाई। यार, जैसे माई बनाना, हाँ? ये चार लेटरिन। चार लेटरिन? अरे यार, सही है ना यार, हमजी ना कई बात नी, पामणा कोई आया। हाँ। भाई, क्या खाई दी ने, चक्कर लग गई तो? फड़ा लगा निकला, घर खरीदा। हाँ, सही बात है, सही बात है। सही है, हाँ। और, अरे, माई क्या अपने, हाँ, स्टोर रूम। हाँ। स्टोर रूम में आई खुणा लेटरिन, आई खुणा लेटरिन, आई खुणा लेटरिन। चारे खुणा लेटरिन? बस, सही है यार, हम तो ना ऊपर लोगों में जाओ, थोड़ा पन्ना है, बस थोड़ा भी एक दो। हाँ, हाँ। थोड़ा पोता पोती करने। हाँ। ना, ना, टाबर आवे, घर खरीदा नहीं। हाँ, सही है, सही है, सही है। तो फट निकल जा, फट निकल जा। अब यहाँ आ गया अपने छत पे, ऊपर चढ़ाव पे चढ़ी ना, छत पे है ना? हाँ, हाँ। यहाँ है ना अपने बड़ो बगीचो है ऊपर। हाँ यार। गार्डन, बगीचो। ठीक तो है। सही साट राख्यो था। ठीक है, ऊपर गार्डन पर सही है मतलब, है ना? हाँ, सही साट। यो बात तो बड़ो गार्डन है। अब यहाँ आनी खुणा में एक बड़ी लेटरिन बन दी। लेटरिन? एक और लेटरिन? अरे यार, मारी बात, वो कदी बगीचा में घूमी रहा, कर रहा, कई भी है। हाँ। हेठे उतरी जावा तो टट्टी लिकड़ जा चढ़ाव पे यार, समझी ना कई बात नी यार। हाँ, सही है। ठीक है? यूं भट कमाड़ खोलियो, फड़ा लगन कर ला, बात खत्म भाई। हाँ, सही है, सही तो है। कोई खड़ा, सही है। खड़ा नी भाई हम। सही है। जेर बाद ये गैलरी तो बांध मेली कपड़ा। हाँ। आनी खुणा में एक लेटरिन और है। बस, बस। 58 लेटरिन वई गी यार थाणी। अरे यार, पूरी 60 लेटरिन है यार। तो जीवती जागती दो लेटरिन खाई जा रही मारे तो। हाँ, हाँ।